Suahlannak bung 9. Ṭilva an thi. Cun Bawipa in Moses hnenah, Faro hnenah va feh awla, a hnenah, Hebru mi ih Pathian Bawipa in hiti in a ti: Keimah in biak theinak dingah ka minung pawl cu thlah aw. Na thlah lo ih na hren thotho hai a si ahcun, napi in ka lo hrem ding ih na ṭilva, na rang pawl, na lak pawl, na kalauk pawl, na cawrual, na tuurual le na me pawl tlunah natnak ṭha lo a tlung ding. Israel mi pawl ih ṭilva le Izipt mi pawl ih ṭilva cu ka thleidan pei ih Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo ding. Bawipa in tikcu a tin zo ih thaisun rori ah a thlenter ding a si, tiin ti aw, tiah a ti. Bawipa ih a sim vekin a thaisun ah natnak ṭha lo cu a thleng ngaingai ih Izipt mi pawl ih ṭilva hmuahhmuah cu an pul ṭheh. Asinain Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo. Faro in cuih thuhla cu a zingzoi ih Israel mi pawl ih ṭilva cu pakhat hman an thi lo ti cu a thei. Sikhalsehla Faro ih thinlung cu a hak thotho ih Israel mi pawl ih feh ding cu a duh hrimhrim lo. Khuaihli hma. Cuih hnuah Bawipa in Moses le Aaron hnenah, Tappi ih vutcam ṭhuam hnih thum in la uhla, Faro ih hmaiah a cuih vutcam cu Moses in vanah theh seh. Izipt ram sung hmuahhmuah ah leidip bangtukin a ṭhen aw thluh ding ih khuazakip ah khuaihli hma a suahter ding ih minung le ramsa pawl cu an hma hluahhlo ding, tiah a ti. Cuticun vutcam cu tappi ihsin an la ih Faro ih hmaiah cun an va ding. Moses in vutcam cu vanah a theh ih minung le ramsa parah khuaihli a cang ih an hma hluahhlo. Izipt ram ih dawithiam pawl cu Moses hmaiah an ra suak thei lo, ziangahtile a dang Izipt pawl vek thotho in annih khal khuaihli hma an tuar thluh ve. Asinain Faro ih thinlung cu Bawipa in a hakter thotho. Moses hnenah Bawipa ih a simcia bangtukin Israel mi pawl cu a fehter duh cuang lo. Rial. Cun Bawipa in Moses hnenah, Zing thlapit tein feh awla Faro va tong aw. Cule a hnenah, Hebru mi pawl ih Pathian Bawipa in na hnenah, ka minung pawl ih in biak theinak dingah thlah aw. Tuihṭum cu nangmah pumpak tlun le na kutthuai bawi pawl le na milai pawl par hrimhrim ah leilung tlunah keimah bangtuk zohman an um lo ti nan theihnak dingah nasa zetin ka lo hrem ding. Nangmah le na minung pawl parah ka kut hawi in natnak thlengter ningla, nang cu siatsuah thluh relrel na si zo ding. Sikhalsehla leilung tlun hmuahhmuah ah ka minthannak a zai theinak dingah ka cahnak ka lo hmuh ih na nunnak ka lo zuah hrih a si. Asinain nangmah cu ka minung pawl ih tlunah na puar thotho ih na thlah duh hai lo. Ngai hnik, thaisun tuih tikcu ah Izipt ram thuanthu ih a um dah lomi rial napi in ka tlakter ding. Cu a si hrangah ṭilva siseh, thil dang hmuahhmuah siseh, a leng ih a ummi hmuahhmuah khum thluh dingin thu pe aw. A leng ih a ummi minung le ṭilva tlunah rial cu a tla ding ih inn sung ih khum lomi pohpoh cu an thi ṭheh ding a si, tiin va sim aw, tiah a ti. Bawipa ih ṭongmi cu an theih tikah Faro ih kutthuai bawi pawl a hrek cu an thin a phang zet ih an sal pawl le an ṭilva pawl cu inn ah an khum. Asinain a hrekkhat cun Bawipa ih ṭongmi cu zianghman ah an siar lo ih an sal pawl le an ṭilva pawl cu inn lengah an tan thluh. Cule Bawipa in Moses hnenah, Na kut vanah thlir awla, Izipt ram sung hmuahhmuah ih minung siseh, ṭilva siseh, lo sung ih rawl kung tlun tiangin rial a tla ding a si, tiah a ti. Cule Moses cun a kianghrol cu vanah a thlir ih Bawipa in nimthlakau le khuari le rial thawn leilung cu a burh ciamco. Bawipa in rial cu Izipt ram ah a tlakter a si. A nasa ngaingaimi rial a si ih nimthlakau cu khuazakip ah a hrawt a zuk zo. Izipt ram a thawk ihsin cumi cu a rauh bikmi thlisia a si. Izipt ram sung khuazakip ah inn leng ih a ummi pohpoh, minung siseh, ṭilva siseh, rial cun a siatsuah thluh. Lo sung ih rawl kung hmuahhmuah an tlu thluh ih hramlak ih thingkung hmuahhmuah an kiak ṭheh. Goshen ram Israel mi ih umnak lawnglawng a him. Rial pakhat hman a tla lo. Cutikah Faro in Moses le Aaron cu a ko ih, Tuihṭum cu keimah ka sual ih Bawipa cu a dik a si. Keimah le ka minung pawl kan mawh. Bawipa ih hnenah thlacam hram uh. Hi khuari le rial cu kan khop zo, nan suak hrimhrim ding tiah ka lo kam. Rei nan um ding hman a ṭul nawn lo, tiah a ti. Moses in Faro hnenah, Hi khawpi sung ihsin ka suah veten Bawipa ih hnenah ka ban ka pharh ding, cutikah khuari a reh pei ih rial khal a tla nawn lo ding, cuticun leilung hi Bawipa ih ta a si ti na thei ding. Sikhalsehla nangmah le na kutthuai bawi pawl in Bawipa Pathian cu nan ṭih hrih lo ti ka thei, tiah a ti. Rial in khumla kung le barli sangvut pawl cu a dengsiat ṭheh, ziangahtile khumla cu a cut laifang a si ih, barli sangvut khal a rah laifang a si. Asinain sangvut le fanglor cu an siat lo, ziangahtile an cut a tlai deuh. Moses cu Faro tanin khawpi sung ihsin a suak, cule Bawipa ih hnenah a ban pharh in thla a cam ih, cu veten khuari le rial tla cu an reh ih ruah khal a han. Faro in ruah a han ih rial a tla nawn lo ih khuari khal a reh ti a hmuh tikah a sual sal ih a kutthuai bawi pawl ih hnenah a ṭang lala. Moses hnen ihsin Bawipa ih a simcia vek thotho in Faro ih thinlung cu a ruh sinsin ih Israel mi pawl cu a thlah duh lo.